Tolimok Yesu ngirukitos keng tama todokasi natubwa, toloto ekwakaye anam. Na arotokinito ngirukitos, toloto Yesu moru akilip alopei. Ikisidi nakwaare, erai kechadar atubwa alokwaas a anam. Tokut ekuwam ka ngitoroi, kisiakis akibuk atubwa anakipi. Kedil akwaar, bu Yesu kilereu alongaren kech, elosi alokidiama ngakipi. Ani ingolikinete ngirukitos Yesu elosi alokidiama ngakipi, abu tobul, kiremasi, ebaasi, kori ekipe. Tolimok Yesu kesi tama, "Erai ayong, kuriasi nyikibul." Erukitos a Yesu lo anyaritae Petero tama, "Ekapolon, ani kerai iyong, tanyarae dae etoru kidiami nakipi." Tolimok Yesu ngesi tama, "Bua." Toloto Petero nia Yesu elosi alokidiami ngakipi. Ani ingolikini ekuwam ka ngitoroi, tobul, kisiaki akitulumor. Kirema tama, "Yesu toyuunae." Abu Yesu anipei todolok ngesi kirumakan. Tolimok Yesu ngesi tama, "Nyo bo ingayator iyong?" Ani edokarete kech natubwa, abu ekuwam ka ngitoroi topupokis. Ngitunga daang lu ayakasi natubwa, apot kilipa ngesi ebaasi, "Iteni dir, irai iyong Lokookeng a Akuj."